Nigimin jerangan ia akaruko gominda minga, uko anga su·chichigen. Sala, na·so maina gominda mingia? Nidika gominda minga dakbakode. Hai, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni chonbegipa channel-ona. Nigimin ripengrang, da·alni video-de anga ia akaruko gominda minggipani gimin bang·gija talatna gita sikenga. Chakchike niangbone. Saobarangde iako aganatanaba gisik sanaba dongamo, aro ka·o nangnaba dongamo. Ka·o nanggipa ka·o nangchina, ka·o nanggijagipa ka·o nanggijachinamo. Nigimin, jerangan ia akaruko gominda mingachimo, anga iamangnasa ia video-ko tariatengane. Jerangan akaruko gominda mingja, uamangnabane. Ching jolode iakode gominda mingjane, kal·sapai. Akarusa minga. Akarusa minga, iakode skangni an·ching ma·gitcham pagitchamrangan iakode akaru inesa mingdilamo. Gominda ine mingdilja. Aro Banggal A·jongrangan iakode gominda ine mingjamo, akaru inesa minga. Bang·batan iakode gipin jatba akaru inon ma·sichakaia iakode mo. Bajalo ia akaruko palengani chanchibo mo, an·ching ra·e cha·na niamo. Ia akaruko baita palenga inode indita dam ine agangen Banggalrangan mo. Banggalrang agangenchimo, iako gominda mingaode, ia akaru ong·jaode, Banggalrangan jegenchimbamo. Ia akaruko baita pala inode, Banggalrang agangenbamo. Iara akaru ong·jaba, gomindasaba ine agangenbamo. Banggalrangan ma·sichakamo, akaruan minga. Nigimin badia side-o badia area-o iako gomindako akaru ine aganamo. Chingode gominda mingjane, akarusa minga. Ia akaruko gominda minga dakbade style dake minga dakbarangsamo. Angade agansrangaia. Style dake minga dakbarangsa. Lekkaoba iakode gominda ine sejane. Akaru inesa seia. Tol·a inode lekkarangko porainibone. Angade agansrangaia. Kakketkon agania. Iakode gominda mingtektekja. Anga iakode jehen aganiamo. Badia side-o, badia area-o iako gominda ine minga. Iara style dake minga dakbarangsa. Nidikaro ia akaruko gominda minga dakbakode. Ia eke wa·ke manggimikan gominda, gominda ine dakabamo. Het, gomindasa ine dakaia. Elen bia ma·gipa manggimikan gomindasa minga ine daka. Tas, chingode akarusa minga ine iade. Nigimin angade, ia akaruko gominda minga dakbarangkode su·chichina sikaiade. Soa soa gominda minga aganapo, ka·dongode. Namnikjaro. Ia akaruko gominda minga dakbarangnasa tariatengani ia video-ko dane. Ma·sibo. Nidika. Donai nok. Dake mingna ripengrang, ia akaruko gominda minggipani giminde dal·e ra·janamo. Area-ni kri, side-ni kri, akaruko gominda mingamo. Badiaba songrangode iako gominda ine mingaromo. Indiba chingade akaru ine aganbataiamo. Indiba chingni akaru ine aganako na·simangba ma·sichakaiamo. Na·songni gominda agangipakoba chingade ma·sichakaia. An·chingde gimikan A·chikrajokonamo. Je dake mingoba ma·sichakaiamo. Nigimin side-ni kri mingchina, akarukoba gominda mingchinamo. Darangba gisik sajachina. Mingaibomo, side-ni kri. Nigimin, ia akaruko gominda mingani giminde maina golmal ong·genmo. Mingaichinamo. Gini gesa anga na·simangna bang·gija tariataiamo. Mingaibomo. Chingade akaru inesa minga, indiba na·song jolchi gominda ineba mingaibomo. Darangba gisik sajachina. Nigimin ripengrang, angade bang·gija tariatasan ong·aiamo. Bal·eke roata gitasan ong·aia, ia video-demo. Nigimin ripengrang, angni ia akaruni gimin na·simangna video ra·banina mitamrangde ka·o nangnaba dongamo, indiba darangba gisik sajachinamo. Mingaibomo, chingaba akaru mingaigen, na·simangba gominda mingaibo. Mai dal·a kattairamo. Nigimin ripengrang, da·alni video-de ian bon·jok. Namoba namjaoba, changgipino video ga·sujaoba ra·batai nokmo. Indiba daranganko tariatana gisik sajachina. Ka·o nangbade ka·o nangaichinamo. Aro gisik saja, saigipa saiatekchina. Angade darangkoba ka·o nangja. Nigimin ripengrang, da·alni video ian bon·jok. Video namkajagenchim, uoba na·simang chakchike video-ko niangbomo. Indiba like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo inede aganjawamo. Indiba na·simangni namnika aro na·simangni kusimo. Nigimin na·songba sakantikon mitela.